Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. So, bevor die Hunde aakumme, mach ich lieber hier noch im Bildschirm und flücht mich in die Filmsequenz. Ich hoff, do können se net drüber klettern, die Viecher. Okay. Jo, das könnt mol e Kerch gewese sei, wenn ich mir das von auße so aaguck. Ah ja, das is schon alles durch Sherry freigemacht und freigelegt. Ich denk, hier hammer leider nix mehr. Ach, keine Mister Raccoons zum Abschieße oder so, ne? Wär jo irgendwie ganz cool, find ich. Aber das is halt das. So, ich nemm ach einfach mol a, dass wir durch Claire in Gebiete kommen, wo wir mit Leon net hiekommen. Und umgekehrt natürlich ach, dass Leon ach in Gebiete vordringt, in die Claire net vordringe kann. Oh, hier sind schon Grabstelle. Das is weniger schön, um ehrlich zu sei. Okay, also wir müssen jetzt erstmal in Büro des Direktors und dann. Uff, da. Ach, also das neueste Spielzeug is das ach nimmi. Hallo! Speichert. Ich habe den Anhänger! Chief Ekeltyp. Ich mach mich mal auf den Bosskampf gefasst, weil entweder mutiert der Chief Irons oder der annere sich mit Mutanten anfreunden, dass ich nicht lache. Ja, so viel dazu. Okay, ich... Ih, da is er. Deine Schuld. Zu trödelig. Was passiert? Oh Gott. Weg von mir. Verdammt, William. Oh mein Gott! Da hat wohl jemand en Chestburster à la Alien gehabt. Du Scheiße. Alter. Ja, William hämmer jetzt erfahre, den Name. Wer ens und ens zusammezähle kann, der weeß, dass der Mutant William heeßt. Deswege hab ich ach gesagt Mutanten-Willi. Also so viel gespoilert hab ich auf jeden Fall schon mal. Zum Chefbüro, zum Direktorbüro kommen wir auch noch. Ja, tatsächlich. Aber ja, der Kadaver liegt hier noch rum. Von der schöne, wenn auch sehr kranke Frau, naja. Ah, das hinterlässt net mol e Spur. Sherry is hier net und mir müssen jetzt den kleine Alien-Parasit anscheinend noch finde. Allerdings is es leider kein Alien. Ja, was die tote Schönheit angeht, schauen wir mal, was das wird. Hier liegt auf jeden Fall noch was. Ah, geht's zu einer Treppe nunner. Ja, bevor ich mich dem kleine Freak stell, mach ich erstmal hier runter. Ach, sag bloß, mir kommt... Ah. Der kleine Arsch hat wahrscheinlich überall... Sherry? Sherry, wo bist du? Der Arsch hat wahrscheinlich überall kleine Gänge installiert, wie er einfach zur Polizeistation wieder kommt, ne? Ich vermute, do geht's zum Maschine... Do geht's zum Maschineraum wieder hier. Do, wo mer das hatten mit der Treppe und dann kommt er von do aus im Untergrund zu seinem Fahrstuhl und zum Büro. Tagebuch, Blablas Tagebuch. Wenn du das liest, ruf die Polizei. Hier sind schwarze Männer, die alle auffressen. Viele schwarze Männer. Hilfe, sie kommen, Hilfe, Mami. Alter. Okay. Ich find das immer ultra gruselig, wenn so e Kind net richtig schreiwe kann und dann sowas zu sehe is. Okay, also klein Freako is hier anscheinend ausgebüxt. Kümmern wir halt uns doch erscht um klein Freako. Oh Gott. Monsterwurm. Monsterwurm. Sherry, wo bist du? Ey, wo bist du dann, Monsterwurm? Jetzt wees ich's halt leider net. Na? Wo ich zuerscht lang muss, in de Keller oder hier? Die logische... Ah, mir sehn uns ach im Spiegel. Hihi. Die logische Sache wär eigentlich, noch unne zu gehe, weil Sherry sich jo do unne versteckt hat. Im Büro. Ah, noch Erste-Hilfe-Spray. Das kann nie schade. Un Brief vom Direktor. Den fraglichen Vorfall betreffend freue ich mich, berichten zu können, dass alles erledigt wurde. Am 19. Februar brach Proband 628 aus dem Labor aus und in unsere Einrichtung ein. 628 zählt zum Bewerbepool der Einrichtung und drang dort wohl auf der Suche nach Hilfe ein. 628 wurde von unserem Personal schnell festgenommen. Da an 628 einer der klinischen Versuche vorgenommen wurde, besteht die Möglichkeit, dass er sich mit dem Virus infiziert hat. Wir haben darum zur Vorsicht sämtliche Probanden entsorgt. Dies wurde von unserem Sicherheitspersonal rasch erledigt, dem ich dafür herzlich danken möchte. Unsere Nachbarn haben mir erzählt, dass wir sämtliche Kinder aufgrund des baufälligen Zustands des Gebäudes zur Sicherheit vorübergehend in ein anderes Waisenhaus umquartiert hätten. Was die Zukunft dieser Einrichtung betrifft, so habe ich vor, nach ihrer vollständigen Dekontaminierung weitere Probanden sicherzustellen. Arschloch. Das waren wahrscheinlich die arme Kinner, die er do drauße beerdigt hat mit einer Grabstelle. Immer wenn du denkst, der Typ könnt net noch hassenswerter wäre, ne? Wurm in Dusche? Nee. Zum Glück net. Wurm nicht in Dusche. Wurmfreund mir gut? Eher net. Okay, da müssen mer wohl hier wieder lang. Nee, kommen mer net durch. Weil wir net Sherry sin un net durchklettern können. Un Wurmibert scheint hier a nirgends auf uns zu warte. Das Ding könne mer net wegrahme. Und do könne mer net drüwer klettern, weil mer net Sherry sin. Und selbst Sherry käm do nimmi durch. Aber mir hen immerhin hier noch e bissel was sichergestellt. Und tatsächlich 's enzigst Logische is, runnerzugehe. Okay. 7 Minute sind rum. So, komm mal hier. Ich vermut einfach mal, dass er die Probande hier, ne, einfach niedergemacht und bestattet hat. Oder hat mache losse. Der Typ is selten einer von dene, die was machen, sondern das is eher so 'n Typ, der mache losst. So, da liegt er wieder. Ach, echt was. Okay, das dringt ach net mol wirklich in die Substanz mehr ei. Schade, die können mer nicht mehr schänden, die Leiche. Okay. Na dann müssen mer wohl do runner, ne? Sieht wohl so aus. Claire? So. Ach ja. Oh, happy days. Aber ja, ich vermute, dass das einer von seinen Schnellwege war, dass der Typ sich über den Untergrund bewegt hat und von Polizeistation zu Waisehaus wahrscheinlich so kumme ist. Sherry? So beides mit seinen Büros verbunde. Okay, Sherry is erscht mal wieder da. Abwarte für wie lang? Mutanten-Willi hämmer ja auch noch irgendwo in der Gegend, ne? Ne? Kuckucks. Okay, dann halt net. Oh! Es is mal wieder mein Tyrant-Liebling. Ja, ich sollte renne. Nicht anhalten! Ja, renn. Renn einfach. Ja, ich hab meinen Granatwerfer. Okay. Alter! Wie geil der gemacht ist. Alter! Alter! Oh, ich hab meterdicke Gänsehaut. Oh, wie der einfach den Tyrant g'schrottet hat. Hörst du mich? Claire? Claire, du musst aufstehen. Er wird uns kriegen. Wach auf! Wach auf! Wach auf. Öffne die Augen. Halt still. Nicht infiziert. Was zur... Sherry? Wo ist Sherry? Sherry. Sherry geht's gut. Sie kennen Sherry? War ein beeindruckender Kraftakt. Was ist mit ihr? Wir müssen die Lage einschätzen. Wer sind Sie? Ich bin Claire. War nicht vorherzusehen. Sagen Sie mir, wo ist sie? Hallo? Was? Wo ist sie? Oh, Annette. Sag mir, was ist mit William? Ich weiß nicht. Wer ist das? Die Kreatur, die das hier verursacht hat. Was? Helfen Sie mir, Sherry zu finden? Scheint sich viel schneller zu entwickeln als erwartet. Wo gehen Sie hin? Hör zu. Für Fragespielchen habe ich keine Zeit. Alles ist unter Kontrolle. Ich muss Sherry finden. Meine Tochter geht dich nichts an. Jo, jetzt wissen mer Bescheid. Mutanto Grande is Sherrys Vater. Annette is Sherrys Mutter. Wo ist Sherry hin? Und Mutanto Grande heeßt William. So. Aber wie abartig geil diese Sequenz war, Alter. Boah, ist das heftig oder ist das heftig? Geiler Scheiß. Für so Situatione lieb ich Capcom und muss echt sache, Alter, das is wirklich so, wie Remake sei sollte. Einfach nur Hammer. Okay, da können mer noch irgendwo runter hier. Da ist en Safe Room. Aber warte mal. Aha. Das war jetzt aber saudumm. Sherry? Kannst du mich hören? Das war jetzt echt saudumm. Ich kann leider nimmi zum letzte Speicherpunkt zurück. Ist das ätzend. Okay. Ich überleg grad. Na toll, do komm ich natürlich nicht mehr hoch. Super. Nee. Weeßt, was mer machen? Es tut mer jetzt ach leid. So is es aber. Mir laden jetzt der Autosave. Weeß der Deiwel, wo mer dann wieder rauskommen. Aber so machen mer das. Okay, ja, do krieg ich jetzt wieder mei Gedöns. Kampagne. Den letzten Speicherpunkten fortsetzen, genau. Es muss ja hier irgendwo in Claires Kampagne sei. Der Mann, der Sherry entführt hat, sagt Claire, dass sie den Anhänger gegen Sherrys Sicherheit tauschen könne. Claire ist sich nicht sicher, was der Schmuck in ihrer Hand für einen Wert hat, aber sie hat keine Wahl. Sie weiß nur, dass sie diesem Mann nie vergeben wird. Er wird zahlen. Voller Zorn eilt sie zu dem Waisenhaus, dem der Mann Scheiße gebaut hat. Okay, dann gucken mer nochmal hier hin. Sherry? Sherry, wo bist du? Da würd ich sage, ich mache an dere Stell nochmal en Cut und wir sehn uns dann gleich wieder noch de Filmsequenz. Bis gleich. Do bin ich wieder. So, das war jetzt halt wirklich saudumm, do direkt runterzuspringe. So, weil do owe gibt's jo noch ein paar Sache, die brauchen wir. So. War vor allem ach en Safe Room, ne? Gut, hier speichert er nochmal. Speichern kann ich hier net. Bericht über G. Die klinische Erprobung des G-Virus wird bald ihre letzte Phase erreichen. Vor der Geburt von G, dem neuen Wesen, das die Menschheit überflügeln wird, möchte ich einige Dinge über dessen Biologie und biologischen Funktionen prognostizieren. Intelligenz. Die Intelligenz des Probanden wird sofort sinken und innerhalb weniger Tage verliert er sein Sprachvermögen. Geil. Schließlich büßt er auch noch sein Bewusstsein und seine Menschlichkeit ein. G wird nur noch von Instinkten sowie Überlebens- und Fortpflanzungstrieb getrieben werden. Pfui Teufel, geh! Körperliche Fähigkeiten. Aufgrund seiner beschleunigten Zellteilung und Evolution kann er sich an jede Umgebung anpassen. Außerdem besitzt er die fantastische Gabe der Regeneration und kann mit herkömmlichen Mitteln kaum getötet werden. Reproduktionsverhalten. Gs bemerkenswerte Eigenschaft wird sein intensiver Fortpflanzungsdrang sein. Er wird instinktiv Menschen mit passender DNS suchen und ihnen ein Embryo einpflanzen. So wie bei Irons, ne? Die Erfolgschancen sind allerdings relativ gering und wenn die DNS nicht sehr genau übereinstimmt, entsteht ein unterentwickeltes G-Wesen. Vermutlich sind nur leibliche Kinder des Probanden geeignet. Ja, das war wieder bei Chief Irons. Okay, jetzt können wir plötzlich hier wieder speichern. Hochleistungsmunition, SLS 60 mal drei. Okay. Do kann ich anscheinend mit meiner andere Pistole wahrscheinlich wechsle zu tollem Zeug. Warte mal. Wir holen die mal grad raus, die SLS 60. Ups. So. Möcht ich grad mal kurz checke. Können wir do unser Munition wechsle? Ah, nee. Hochleistungspatronen für die SLS 60, zum Verschießen wird ein stabiler Rahmen benötigt. Aha, do brauchen wir wahrscheinlich en Mod dafür, ne? Ah, okay. Packen wir das mal weg. Ansonsten geht's noch hier irgendwo hie. Würd's irgendwo hiegehe, wenn net verschlosse wär? Natürlich. Okay. Dann machen wir mal das blaue Kraut weg und die Hochleistungsmunition, die sei jetzt ach mol hiegestellt. Und dann würd ich sage, an der Stell wird noch gespeichert. Do war se. Gut. Claire, do machen wir jetzt das Neue. Weil das letzte Mal war jo in Chief Irons Büro. Und ich möcht do uff jeden Fall noch en Speicherpunkt neu anlege. Sherry finden. Sherry aus dem Waisenhaus befreien. Okay. Schauen wir mal. Auf jeden Fall hab ich was Neues angelegt. Mir sin hier überall reingegangen, wo mer reingehen sollten. Haben alles geschnappt. Und jetzt können wir auch hier wirklich runner. Okay, jetzt können wir uns hier wirklich in aller Ruh umgucke, ohne diesen Scheiß im Hinterkopf zu haben. Ich hab hier aber was verpasst. Sherry? Kannst du mich hören? Ich glaub, jetzt geht's zur Kanalisation weiter, ne? Ja, Kanalisation. Sind wir in dem Level schon angekommen? Ach, pfui Deiwel. Okay. Unterer Kanal. Do brauchen wir noch irgendwas zum Uffkurbeln wahrscheinlich wieder. Ja, do kummt de Owerschmotter von owe runner. Natürlich ist es duschter wie Wagenladung Arschlöcher, das ist jo logisch. Und hier scheint wohl länger kein Kanalarbeiter mehr gewesen zu sein, wenn der Scheiß sich... Die Scheiße. Buchstäblich. Ja, wenn der Scheiß sich hier schon stapelt. Bäh. Ah, vielleicht kriegen wir hier das T-Gerät, womit man dann ach bei der Polizeistation eigentlich wieder rauskäme beim Geheimraum, ne? So wird sich der Kreis zumindest schließe, wenn wir das Gerät hier kriegten. Ja, da können wir nämlich wieder über die Göttinne-Statue gehe. Haha. Spiel sein clever. Okay. Ich halt ach mal so e bissel Ausschau noch denne Mr. Raccoons, wobei ich sicher bin, dass ich wahrscheinlich schon tausende von denne Dinger verpasst hab. Und hier wahrscheinlich am Ende vom Spiel nicht die Trophäe krieg, alle Mr. Raccoons niedergemacht. Was ist denn hier noch? E bissel hochwertiges Schießpulver in Weiß. Ah, nee, schade. Ja, do is e Gitter davor. Das kriegen mer erstmal wahrscheinlich nicht entfernt. Und von wege Zombies und Kanalisation, das erinnert mich auch so e bissel an das Es-Remake, falls ihr das gesehe habt. Wo der eene Typ ach Angst vor Zombies anscheinend gehabt hat und danach in den Kanal geflohe is, wo Pennywise als Zombie erschiene is. War ach ziemlich geil, die Szene. Do lauft auch richtig die Pampe, de Schmotter. Okay, also irgendwo hier muss es doch was gewe für uns. Ja, hier ist schon wieder blau markiert. Also irgendwas muss es gewe, um diesen T-Stangen-Vertiefungsmechanismus auszulöse. Okay, Mutanten-Willi is anscheinend hier ach wieder uns auf de Ferse. Das heeßt, ach bissel vorsichtig. Ob Mr. X wiederkummt, weeß ich net zu sage in Claires Kampagne, wenn der jetzt so zerfetzt worre is von William. Okay. Steuerraum. Standseilbahn. Hier? Moment, halt, halt, halt. Ich hab ja noch net alles erkundet. Anscheinend doch. Anscheinend hab ich doch alles erkundet hier. Schade. Tja, dann müsse mer wohl doch hoch. So. Un hier rei. Ups, hier. Okay. Ups. Okay, dir schieß ich erscht mal in de Haxe. Dir ach. Hoppla. Ah, e bissel in de Schritt schieße is ach nie verkehrt. Ja, für die Masse is das MG wirklich ziemlich geil. Okay, der steht nimmi uff. Der robbt sich noch in meine Richtung. Fick dich. Fick dich is gut. Ach, Claire. Die hat ach gute Sprüche parat. Ja, würdsch gern uffstehe, du Sausack, hä? Warum se hier ihr Pistole, sag ich. Warum se dann hier ihr Taschelamp net eischaltet, wüsst ich gern. Ich glaub, jetzt hab ich den ach endgültig. Okay. Hui, wo sin mer dann hier? Im Steuerraum. Okay. Ja, das is durchaus praktisch, denne Zombies zuerscht in die Bää zu schieße. Meiner Meinung nach immer, wenn mehrere do sin, die logischste Wahl. Nochmal Ammo, Brandgranate, das is ach nie verkehrt. Die hätten uns hier ziemlich gut weitergeholfe jetzt mit drei Zombies. Das sin wahrscheinlich uralt Konsole aus de 60er Jahre noch, die nie erneuert wurden. Kennt mer jo. So, okay. Kombinationsschloss, hey. Hey, hey. Hämmer hier irgendwo schon was gefunne zum Lese? Bericht über G. Do waren ach kä komische Zahle-Kombis, oder? Nee. Schade, schade, schade. Kanalisation. Verschiedenes, Tutorial. Nee, wahrscheinlich finden mer hier erscht was. In so'm Bericht vielleicht hier. E-Mails an das Umbrella-Hauptquartier. Direktor Owens, im Nest jagt ein Alarm den... Ja, Direktor Owens, im Nest jagt ein Alarm den nächsten. Ich weiß zwar nicht, was hier vor sich geht, aber ich höre Schüsse und kann meine Bereichsleiter nicht erreichen. Wir sind gefangen. Bitte schicken Sie schnellstmöglich Hilfe. Direktor Owens, die Lage ist ernst. Das Nest wurde mit dem Virus kontaminiert. Einfach unfassbar. Das ausfallsichere System ist gar nicht angesprungen. War das ein Außenstehender? Ich hab keine Ahnung, wer es sonst gewesen sein sollte. Kim ist tot. Ich leide unter schrecklichen Hustenreiz. Warum antworten Sie nicht? Direktor Owens, Sie waren das von, ah. Cool. Vor allem, Sie waren das von, ah, so wie bei Ritter der Kokosnuss. Muss gestorben sein, als er es geschrieben hat. Der heilige Gral liegt in der Burg von, ah. Ach ja, herrlich, herrlicher Film. Okay, vielleicht finden mer Hinweise uff den Spind mit dem Kombinationsschloss e bissel weiter unne. Wobei ich befürchte, dass ich hier mal wieder en Raum betrete hab. Na egal. Ich glaub, in denne Kombinationsschlösser, Dinger, Dingenskirchen sin sowieso nur Munitionsteile. Aber ich hätt halt auch gern die Trophäe do dafür gehabt. Ich hab dir gesagt, ich kann hier nicht weg, bevor meine Arbeit fertig ist. Das sagst du doch immer. Sherry? Warum bist du nicht im Haus geblieben? Da warst du sicher. Hey, Sherry! Ich hatte Angst. Diese Dinger waren überall und Bei sowas rufst du die Polizei. Das hatten wir dir gesagt. Hab ich, aber es kam niemand. Und du hast nicht abgehoben, also. Sherry, ich kann jetzt wirklich nicht. Tolle Mutter. Super. S Kind einfach mal in de Mülldeponie gelost. Sherry! Sherry, ich komme! Alter. Bin gleich da. Einfach nur Alter. Was eine Rabenmutter. Scheint sich wohl en Scheißdreck um ihr Kind zu kümmern. Jetzt sind wir hier noch in dem Raum drin. Da brauchen wir wahrscheinlich en Video. Broschüre der Kanalbaufirma. Grußwort des Vorsitzenden. Vielen Dank für Ihr Interesse an der Knights Construction Company. Im Laufe der letzten 20 Jahre hatten wir die Ehre, an der Kanalisation der schönsten Städte unseres Landes arbeiten zu dürfen, stets mit unseren Grundprinzipien der Freude an der Arbeit und des überlegenen industriellen Designs der Kacke. Wir bei KCC, ah, das könnte das Kombinationsschloss sein, glauben, dass unsere Designs keinesfalls unterirdisch sein müssen, nur weil wir unter Tage arbeiten. Unsere Arbeit ist eleganter als eine Dame, prächtiger als ein Springer, gemütlich wie ein Bauer und ein echter Gewinn für alle Beteiligten. Ich freue mich darauf, Sie vor Ort zu treffen. CEO der Knights Construction Company, Ehrenmitglied des Weltschachverbands, ehrenamtlicher Berater des Raccoon Schachclubs, ehrenamtlicher Leiter der Fischer Schachfreunde, R. B. Fischer. Eventuell RBF oder KCC könnte das Kombinationsgedöns Dingenskirchen für owe sei. Da haben mer noch Schreibmaschinen. Videorekorder. Hier ist noch was. Oh, Pistolemunition. Na, endlich. Pack mer mo gleich wieder ins Magazin rei. Dann hen mer nämlich den Slot wieder frei. Ja, hier aber komm mer jetzt leider nicht mehr raus. Schade eigentlich. Ja, dann würd ich da mal sache, wir holen uns hier die Karte der Kanalisation. Das ist schon mal net schlecht. Jo, das ist wieder Mitte. Standseilbahngleis. S könnte sei, dass mer halt hier nomo hie müssen. Zum Kombinationsschloss. Zwecks KCC und so, ne? Aber ich glaub, da hätten wir eigentlich jetzt alles geholt. Oder ist hier noch irgendwas? Zeug, Kram, Kruscht. Ah, da müssen wir wahrscheinlich diverse Sachen noch betätigen. Öffnen der Tür zum U-Bereich. Ich habe bei dem letzten Irrentransfer das Ding verloren, in dem steht, wie man die Tür zum U-Bereich öffnet. Ich weiß zwar noch, dass man in jedem Terminal einen Stecker stecken muss, aber sollte jemand sich noch daran erinnern, welcher wohin gehört, so sei er doch bitte so lieb und teile sein Wissen auf der Pinnwand. Die Stecker finden. Ich bin mir ziemlich sicher, dass Turm und Springer an derselben Wand sind und Läufer und Dame nicht nebeneinander und Dame und Turm liegen sich gegenüber. Ja, das hilft mer sehr weiter, dieses kryptische Wisse. Do brauche ich wahrscheinlich diverse Stecker, um hier die Teile richtig zu kombiniere. Das wird ja ach noch ganz lustig werre. Aber ja, Elektronikteil, Elektronikteil, drei Elektronikteile brauche ich also. Und ich muss die Stecker finne. Alla hopp. Würde ich aber auch mal sagen, wir neigen uns schon de 30 Minute zu. Deswege sehen wir uns dann übermorge wieder zu Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. Sehr schön. Okay. Jo. Also machen's gut bis dohi, würd ich dann mal wieder sage. Und bis iwwermorje dann wieder. Ajo. Speichern muss abgewartet werre. Yankee.